Wakati unu ngaridjihundrao, madhali nao ngaridjihundrao hunu hospitali ya Samba Kuni, mahala nikao de hantsiwa makhsusu ili owandru walo na owade wa coronavirus. Salam alaikum. Salam. Je vous laisse 10 minutes d'interview, pas plus. Kamfanya moins, c'est bien. Mais pas plus de 10. Marahaba. Muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja haka hudja yaone, yazuru, wa yaone heli zinu ikao de zifanyishiha. Yapvo nge wakati unu ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja ahisa awe wandru, yapvo nge Distanciation à respecter, hein. Hein? Zinu zangu izo hula zika pressé, pressé. Hamad, heli ramwambiani, ka yi muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja haka hudja yazuru ye lapitali ya Samba, lapitali makhsusu ikao ihantsiziwa owandru ikao ngwaona ele bungu na walo na owade wa coronavirus, yapvo nge baanda hahisa hafanya ziara zinu, yapvo nge mdjo tsengele. Sinda, nda unadju, parce que Voilà, journaliste, on bouge. Journaliste là-bas. Docteur. Voilà. Docteur. Mtsinjia ku. Basi namna papier nzuri mke kwezi. Ah, raha, raha. Raha mtsinde, raha mtsinde. Sasa ndo tsengele ya wote, tsengele nayo ya. Voilà. Ah, tsengele hakushe leo. Zingara tse. Tsu zingara hao? Kume. Ntere, ntere, kibanja kibete. Izeruye. Docteur, ngayi nudjao, ngana harumwa mbondzi ya, na usise bwana. Ngana mbondzi ya libele, ngana mbondzi. Ngana mbondzi. Voilà. Ça va, ça va, c'est bon. Allez, c'est bon. Ça y est, c'est bon, ça y est. Que soit tiré. C'est bon. C'est bon. Allez, ça fait ça. C'est bon. C'est bon. Isi bibi mhafidh wa taifa wa Ngazidja, hudjuri lapitali ya Samba, usiku wa leo, malaika wangu ho wawade, kaunga tukilao, kono wade wahe COVID-19. Izo watanabahi ndeni, ngana lapitali ya Samba. Yani tsitanabahi, tsiwana wanadjamwi ikao wadjitolea harumwa hazi hao, haurumishihe mwananyao, mwanashe wao, yo mngu wao, ulo harumwa uwade no taabu, wamsaidie emaesha yahundre unono wahahe. Tsitanabahi tsena, tsihundru wandru ikao wakao wade, wahundre unono hao, halafu kaudjadje leo rinike ruhusa ya uka ngwadjodjuwa waredjei makazini, osoni mwa wandru zao. Wanadjamwi walo hunu, wanadjamwi ikao ngwarumishihao ha kweli, ha watwani ya udjitolea ratasira mtsana ra masihu, ili wanadjamwi wontsi pia wahundre unono. Yo ndo mana ikao ngamdjo renga utukufu unu pvanu, ngwabeshele marahaba, hawontsi pia hena mdzima pvanu, karitsina marahaba ya ushinda riwanike hata wakina ikari shukuria heze djitihadi zahao. Na womba Mungu wazidi, oka harumwa usumbufu ngapvo she imani. Mwenyezi Mungu nadjalie hasontsi pia abdoka na imani. Amin. Mana unu tsi wade mwangu. Ngwao harumwa udunga ze taabu zaho wade zaho wandru wadunga hata. Omngu ahipvendza ngapvo ika wakati udja ngwa waparwa. Yo tsi nyangu. Omngu angala mwade hata yamone yembeza omihononi. Apvo nge iyo shukura, ngari washukuriao. Akaya wazingara zindji radjo zifanya, no ritso zifanya sha odo wazifanyao, wakati ka odo wa kondono wawade wahatru, hata wakati waredjei Mwenyezi Mungu. Yo tsi nyangu, yo hazi ndziro, randzi ezi eroho wiyo, neze nvuu za mwanadjamwi. Apvo nge Mwenyezi Mungu nadjalie rike wandru wadjo shukuria zendji marirendao zo. Ridjo shukuria na uombea Mungu wazidi, Mwenyezi Mungu aridjalie pvatru. Yo nde ndrongoo ya handani ndjo ntsitowa pvanu. Nishukurie tsena wanadjamwi ikao ngwadungao ze matwabibu wanu warambiao zo, neze hadhari za lazimu rizirenge ho malahoni hatru, no midjini, no mirayani. Ngamshukurio wandru ikao wadungu eze rambiwao, waishia. Mwenyezi Mungu adjalie no wasa watsuishia, watafadhali waishie, na pvanu ze ndrongoo kazitsi nyangu raha kazidjahisa, narombo Mungu zihise sha, yo ndo romba Mwenyezi Mungu. Sha, homba Mwenyezi Mungu yarikubalie ndo ka pvatsu sisi, rikenizo mioni, rifanye za lazimu rifanye, riwasaidie. Mana apvo sa yo ngari wasaidia pvao. Madjama rikubali, riamini, kinaya zendji marifanyao, na sane riwasaidie, ha uhadharisha ze ndrongoo wamba rifanye, ili riwashashize zila hazi. Ribeshela marahaba hakuu raisi wahe daula ya Komori. Mwenyezi Mungu akauripva raisi, yaripva raisi mwendza imani, hama raisi Imam Al-Ghazali Assoumani, holiho randzi ze ndrongoo zinu zambwa, ha tandziani ndrongoo zindji za ushinda ritie baho wade unu. Yo nde mana leo kartsi hama ntsi zindru ajina ikao o wade ufanya urikafa swafi. Ngarizidjuao, ngasi makini, ngarirambuao, na umombeaji wa Mwenyezi Mungu ya mihena mo pvahe, na ino wahahe, yashinde yendese yezi inu hata yaiwaswilishe pvanu Mwenyezi Mungu ajo mkandiri. Rike wandru wa umshukuria tsena. Mana rishukuriya Mwenyezi Mungu, rishukuriye yaritrendeya, neze hadhari nanu wandru wa mzingiza hawo ntsi pia. Yapvo nde matwabibu, yapvo nde sirikali, yapvo ndanyi, wandru ikao nganyina eze radio, neze televizio, ngamshahidizi zao, na paro wanadamu waishiliye zambwao zontsi pia, no Wakomori wontsi pia hena pvanu walio, randzi ze société civile, randzi wa maraiya, randzi wanu wandru wahe eswiha, heze daraja zahawo zontsi pia, no wandru wo midjini wontsi pia, ze hadhari wazirenga zontsi pia, rike wandru wa utsanganyiha rirende ndjema, apvanu hari matabu inu nde dungo tsanganyiwa wanadamu. Hauka ze tabu zinu ziritsanganya sontsi pia leo, yasina arwana jihadi ha sontsi pia, Mungu arivukishe, sirilo hunu, no walo manga pvao, Mwenyezi Mungu awavukishe. Inshallah Taala, wassalam. Marahaba mendji. Ngari besheli fereshiya wanu wawade waili wakapvanu leo waroha. Na mwana Asenati Athumani, ho mdjini Dimaju, ya Itsandraya. Na mwana Isha Saadi, Uhozi ya Mitsamihuli. Wao wahundra unono, ngwarohao leo. Yo ndo mana nadja pvanu leo, ndjeni wanike ruhusa, hapvo nanikiwa utukufu, no wana mapvanu, wana hangu, wana kami mndru wa udja leo ndjeni watowe mahala walio kawahundra unono. Apvo marahaba tsena, marahaba mendji, watukufu mlio hodahoni hunu. Madame la Gouverneure, on voulait savoir votre objectif de votre visite ici à Samba. L'objectif de ma venue ici aujourd'hui, c'est d'abord venir remercier les efforts louables qui sont déployés matin et soir, jour et nuit, par les équipes paramédicales qui sont ici et qui travaillent avec acharnement, qui travaillent avec beaucoup de conviction et qui travaillent surtout avec leur cœur. Nous tenons à les remercier dignement et sincèrement. Je ne sais pas à quel point on peut mesurer ces remerciements, mais qu'ils sachent qu'au fond de nous-mêmes, au fond de chacun de nous, de la population, nous les remercions de tous leurs efforts de tous les jours. Nous savons qu'ils sont confrontés à des situations très difficiles, notamment quand il y a la fin de vie. Accompagner un malade jusqu'à la fin de la vie, c'est très difficile. Moralement, physiquement et surtout psychiquement, c'est très dur. Donc, nous leur disons merci beaucoup pour tous ces efforts et de leur accompagnement et surtout de leur disponibilité. Parce que ce sont des personnes qui ont des familles, ce sont des personnes qui ont leur vie, mais qui ont mis de côté tout ça pour venir aider la population comorienne. Jour et nuit, des femmes comme des hommes, que nous leur vouons vraiment, c'est inestimable ce qu'ils sont en train de faire. Nous aussi, nous devons les accompagner, nous, population, en écoutant et en suivant leurs instructions. Toute l'équipe paramédicale, qu'ils soient ici à Samba, qu'ils soient dans les bureaux, qu'ils soient dans les villages, qui sont en train de sensibiliser tous les jours, nous leur disons un grand merci, que leur peuple est fier d'avoir des enfants qui sont aussi patriotes, je veux dire. Je suis venue aussi aujourd'hui pour la sortie de deux malades qui ont été infectés par le Covid et qui ont retrouvé leur santé. C'est surtout ma venue ici aujourd'hui pour que je puisse les accompagner vers la sortie. C'est dire combien le travail qui est fait ici est louable, combien le travail qui est ici est vraiment, comment dire, est inestimable, je veux dire. On ne peut pas estimer tellement les efforts qui sont faits dans cet hôpital par tous ces enfants des Comores qui se dévouent pour leur prochain. Je leur dis un grand merci et qu'ils continuent ce qu'ils sont en train de faire. Et nous, nous sommes à côté pour les encourager et les accompagner du mieux que nous pourrons. Merci beaucoup. On vous remercie, Madame la Gouverneure. Barnawi, Barnawi. Hamadi Hedi Mwashia. Ngarandzao ubabu. Garandzao, s'il vous plaît. Docteur Jabir. Professeur. Ati hunu, ngo mbeani kana ye muhafidha wa heshe isiwa sha Ngazidja ngodo na uredjei ho makazini, baanda ya yadja yakauzuru ye lapitali, wadjau yaone owandru ikao owade no wadja wakauvawa yapvo nge. Samahani, samahani, samahani. Docteur Tsasi. Hamadi Hedi monao, rimwambia nikana ye muhafidha wa heshe isiwa sha Ngazidja hadja hakauzuru ye lapitali ya Samba makhsusu ndo uona owandru ikao ngwao wawade na wayili ikao wende na uroha usiku wa leo, hawabushiriya unono na bahati ndjema. Wadjao Mwenyezi Mungu yadjalika walo hunu wontsi piya wahundre unono warohe yapvo nge. Mwishiya izo ikao ye muhafidha wa heshe isiwa sha Ngazidja, Bibi Sitti Farouata Mhoudine, hazitekeleza. Pour une photo, pour... Non, tu restes là, au docteur, là on a docteur. Voilà. Voilà, il est là. Bon. Voilà. Odo mba swafi. Onkotsi udjarange hata. Ndo. Non, ni café, si haba ba, iwani. Professeur. Professeur. Professeur, ha? Fanya zoom, wana mtsingo tsengelea. Zoom na karsumu, wana zoom ya tsengelea, na nyuma tsengelea. Siya. Ehe, wawo watsingo tsengelea. Wamdungani harumwa distanciation. Sababu ikapeswa le enregistreur urohe bwana fasi. Wana kosa kutufanya film, usha audio. Uroho, wali. Voilà. Mzima na zingare, katule mbule nafasi. Vani babza ndinza kama zipatsa nga zidjorenda. Vani mzima ngutodoro tsangana. Bismillah. Zoom ebo rapsisho. Abaya. Sasa babi banga kwa mwanangu kwa ujere. Joronga hakumba. C'est bon. Kwezi docteur, swali ule muhafidha pele isiwa la Ngazidja, ya mdjani habari kanza mdjama kufanya mshinzi, omdjo wahe muhafidha pele isiwa la Ngazidja, kwa msa. Ha ujibu le suala lahanyu, lazima muhafidhu, emdzadze Gouverneur wa heshe isiwa sha Ngazidja hama wananya he zisiwa, yo wajibu uka wadje waone namna wade wahao waliyo. Yo nde makuswada hahe yadje yaone ye namna wade waliyo, arudi tsena, ya rimtsaha tsena ya risaidiye ya déclarer wali wakauroha comme étant guéris, waredjeyi omidjini hao. Sisi ya wale suala. Siku wa juzi wadja ujumbe wa la Hindi wadja hama ila pitalinu. Ezalawa hama ze réseaux sociaux ya ukana iwe wanu kapvatsi wade. Sha ama huwa nondo djarengo waye. Pvahunu, ezo kweli hau zo ndrabo? Aizo ndrabo, mana rikasi nao, rifanya hazi, hata leo karidja wesha nezo ndrongo izo. Tajiri wa unu wade wahatru wafurahi ne jitihadi yarengwa ne mhuu wahe daula ne sirikali yahe ne population Komori pia. Hauka ye mana rilo pvanu leo nde jitihadi yaho Wakomori hawontsi pia, waishiye zo mhuu wa daula yahamba ne sirikali yahe ne matwabibu ne maulama. Apvo nge, nde seye wa wandru wandzo interpréter zo wandzao. Sha kwadjazamba, wahindi uka kapvatsi wone hunu. Na Mwenyezi Mungu naridjaalie utsikaye kamwe wapvendzi. Docteur, kandza ridjuwe namna wade ulio zinyakati zinu, ba nguo ushangaza, Wakomori washangazihe, namna le udjao hau nguo wa hafifu, ili wandru walawe harumwa mabana. Ese ho djibu le swala leo ndo honesa ukaya unu wade mdziro, watsambaze dunia pia. Hauka dunia pia kapvatsi traitement he wade unu. Kapvatsi diagnostic facile yaho wade unu, mashaka nde yaonda wandru. Ani lo ba dziro, nde larihundra hasontsi pia. Haukaya harumwa wandru djana walo na ye virus ya COVID-19, 20 bahi ndo ko ho hospitalisé lapitali. Ye mengo miraru ngasi hunu ndasi na ungari zingulia uka ukatsina hata alama ya uwade. Kwana ukohowa, kwana ukana température, kwana usamumwa, kwana uka walemevu. Anu yo affaire ndziro haku. Apvo ngo wabakisha harumwa djana wandru ku, ona mna nkohowa, mna sha kwana uparo udja lapitali uka utsi wade utoka wa sindi hawadje lapitali. Udu udziro, hawo wade unu kwa karina usubuti ramba ukaya, naromba wo Mngu wade unu uke udingoni mwatru. Sha mimi amini harara yukaya kodja roha. Amini harara haukaya, Mwenyezi Mungu djo bariki sirikali ya Komori yatrendwa ni mheshimiwa Azali Assoumani. Warikubalia El Maarouf, ne directeur wahatru, Nicolas, ya ukara hentsi mahala, uhantsi heni mwade atuhumulwa no wade. Ridje rifanye analyse, eka nge nuori he, na ihunu sambe eka katsi nuori mtore mbehe mahala lazima. Aore jodo ni kakatsi mwade. Apvaha rizamba udjana rita wade wararu apvo kabapvo tsi wane. Apvo nge narombe Mungu ze résultats zidje négatif. Hakondo ruwatuhumu wo. Wangapvi wale walo mwa réanimation? Kapvatsi mwade réanimation. Hunu Samba apvaha ribakisha na wade 18 ba. Hauka ritowa 12 juzi, ritowa mdzima djana, ritowa na waili leo. Apvaha 18, sha kapvatsi lo harumwa réanimation. Docteur, wabaki wantsoda. Samba hunu, lapitali ya hunu, hunu 18, kakudja waona hunu. Nde sha sabu shilonga zidja pia, parce que wabaki 18 ndo wabaki, wabaki ngoda. Mamrongolo Samba. Shilongolo Anzouana Sfidini na Abdulaziz Mwalimu, djani wa Sibu Anzouani na ndo walonga zidja pia, ngo kume na wanane ndo wabakisha pvanu. Ani, eni ulo no wade nge hunu. E utuhumulwa nge El Maarouf. Ananga structure ya utuhumu. Ani djana ritowa wade apvo riwatuhumu no wade. Risaru wa prélever, résultat nde djo dje rambi ukaya. Ngwa unu nuori he, na usamba kwatsi nuori wapvehe mahala hurwadji. Ani yo nde harara rilo ni yo. Ya ukaya, narombe Mungu. Ike bahi sha mimi, ngamfikiri ukaya ndo narenge ze hadhari, risaidie ye madhwamana wahe ntsi inu, ne mafundi wazambao, ne madoktori. Rombe Mungu dingohi, wade unu ko dingoni mwatru, inshallah. Docteur, ha uhunganya le swala la alfavo hunu, usoni mwaye zambwao no Wakomori ukaya ye madaktari wa Wahindi wadja waonesa ya ukaya owade kautsi hunu. Sababisha owade wao wakauzina rwaona harumwa ze video, djwandza ridjuwe. Ipvale mna goma la nswiri yakauzina hunu la Wahindi. Walo ntsina ushindani lidjibu, wakauzina, ukaja kauzina, ngamfikiri yo furaha yahawo kangwa wapvuzina, haukaya ridjibu leso akapvatsi madelo réanimation. Wawade 18 rilo nao yapvo, ngaritsingolinda résultat ya mbeli bunguli lawa. Yo nde ndrongoo rilo ndasi na ngodjo kaya iyo tsi nyangu, ngarwashukuru ya urushukuru neze famiyi zahawo. Pvo ritso harumwa baya luka kwatsi wawade wandze warohosha wa aminiyo, ze analyse zafanyishiha ukaya, eza haja la roha wa roha. Tsimwambia ni 18 na mdzima na ili ngamdjo fanya she hesabu. Wabaki ze résultats zija positif, maskini. Ardjo baki sha ndasi na omnga jelezi djo fanyiha harumwa muda ya mshashi yawo tsena. Zike négatif, ridje rwatowe ndeza. Sha, yo tsi nyangu. Wazungu na mdanga ubahi? Wazungu, raka darenga. Mbenji ya wamezi. Sawa, na bora ndoza. Si Warabu na rendeza. Sasa kazo bombi bosi. Wale swali. Toka chifu na mina uka karibu. Ah, toka kwa zini. Namshila, wena bila matraduise. Sho dena sho shihuru. Salam alaikum. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ozi, wale kutoka na mimi. تواصوا بالحق. Directrice ngo tsenda mbio na ngara nzori woji. Wanu ndo wakili comité wanu, kapvatsi mndru ha comité. Allô ? Yarenge gouverneur ndo. Wadi walio Samba ko. من خلال زيارتها الميدانية ومتابعة Oui. لجنة نعم. انتشار مرض كوفيد في الجزر الخمسة. زارت اليوم سعادة المحافظة في ثورة تقييم مستشفى سامبا قوري للقيام على اطمئنان على المرضى وفرح على جهود المبذولة مع الأطباء القمريين الذين جاهدوا أنفسهم وبذلوا كل المجهودات حتى يقوم المواطن القمري بعد يأسه من المرض الطبي. فالحمد لله رب العالمين، جاءت اليوم وتفقدت على المستشفى، ووصلنا على نتيجة طيبة. اثنين امرأة خرجت اليوم بعد شفائه، الحمد لله، نتمنى لهما شفاء تامة بإذن الله، والباقي ندعو الله سبحانه وتعالى أن يخرجهم بإذن الله بعد الشفاء إن شاء الله. فهي قدمت كل الشكر والتقدير على الحكومة، وكذلك على الأطباء الأجلاء التي يسهر ليلا ونهارا للقيام بأعمالهم، هي حياة طيبة للمواطن القمري. فندعو الله سبحانه وتعالى أن يتجدد العزم، وأن يجعل المواطن القمري في رخاء والازدهار، لأن هذا المرض كما نحن نعرف، يعني، مرض صعب جدا. الحمد لله رب العالمين. فسنتجاوزها على وجود الاحترازات ونتبع، يعني، الأقوال الأطباء والعلماء وكل من قام بهذا العمل. فاليوم سعادة المحافظة جاءت وزارت المرضى ورأى حالهم وشارك في إخراج الاثنين الذي إن شاء الله سيوصل في بيوتهم قريبا. نشكر الله سبحانه وتعالى ونشكر سعادة فخامة الرئيس بكل المجهودات الجبارة التي قام عليها، وكذلك الأطباء واللجنة المتابعة لمنع انتشار الفيروس في هذه الدولة. وشكرا. C'est ça que moi je ne comprends pas. Ce genre de choses. Voilà, là où on a pris, D'accord. Ok. Hamadi hebu ramwambihani, kati unu holi hoho. Kati unu, ngarudjoenda na udunga mdzadze mdzima, ikao hahisa ahundru shikali, hata nguroho. Ngamwonao, zinu nde zindru zahe, ngazi désinfecté wao. Bonjour. Ishe namna waka ufurahi usoni mwa gouverneur. Marahaba, merci. Handza pvaho uonese namna ikao ndeheni ze ndrongoo zakale, namna mwarengwa, ni namna waka uangaliwa ni wandru. Marahaba, haina jitihadi yakale. Rengwa ndo. Kardja deziwa. Marahaba, marahaba, marahaba. Tiens, masque. Voilà. Voilà. Tu fais tout, hein ? On est tous protégés, donc C'est chez Van Gogh. C'est pour lui, il a un signe. Marahaba, marahaba, marahaba. Pardon de, voilà. Kaho. Wakati unu ngarudjoenda na ushilia mdzadze mdzima ikao wakati unu hahisa ahundru shikali, haka hunu nguroho, yapvo nge ngudjo djeleza mbapvi, ye namna ikao nde hawa yakale. Bo mdzadze, twafikiri ka usiku wa leo, ndo usiku waho wa leo, watolwa ho lapitali. Ngarudjuwe namna ikao ndo wadja hunu, zinu ngwaziona hunu, namna ikao ndo udjihisi wapvanu, yaani ngwe furaha nyi. Marahaba nyindji. Furaha ka miono ndjema. Wakati ukaya tsila Dar es Salaam, tsidja hatru, tsidja tsirengwa, tsidja hunu, alhamdulillah rabbil alamina, ndjaulwaya, ndjadeziwa, hatika mnikwa malalao ne hila, na uremwa sindano, ndjadeya mndru, ndjachokoza mndru naye, kapvatsi yandeya, kapvatsi yanchokoza naye, sha mabani hanyu ntsi piya, wanrenge, wandodo kaya, mi mdzadze hawo, mi koko hawo. Apvo ngo tsishukuriya Mnyezi Mungu, nizo yanifanyia. Hata leo yinu ye furaha no zade ziridjiliya, ngamredjeyo makazini. Yo roha wa weshe? Tsiroha na mi na mwana hangu, tsuo, mlima dju ya Itandraya. Na mimi tsimwambiya nuka tsilaho mdjini Uhozi ya Mitsamihuli. Mwelewa? Yeba wakati wangu ha Dar es Salaam wahadja, na pvaha inu yani ngo ye swiha yaho, ngawe namnadje, Yo ndjema ngamifete, tsuhoziwa ni hata mbapvahani. Aswilani. Wakati waka udja urengwa bo mdzadze kudjakana, kudjaka waharaya, kudjaona ka wandru wanu ngahutiya harumwa tabu. Ndjaharaya, sha mwana hangu atsona bakadjo adjaride Moroni ba ngariparwawo. Ne mwana haho lo manga, tsi dungo, ridja hata hondziani, hanambiya kaya ngaredo mahala ngwa usamba. Ridungana ridja, hadjambi wokaya wewe ngodjo dja uroha, sha mdzadze woyi ngukodze. Pangu ndjafanya ililo, ndjafanya tabu, sha tsishukuriya Mnyezi Mungu lizo ya nduke. Yo kandza mbiye dje wala ndika o hamada we walo hunu wa. Djazani wambiyo kana wake makini, wake tranquille, djaheli naka makini, naka tranquille, ba ndjadeya mndru, ndjadeziwa, ndjatoza mndru adabu, wake wema wema, hamada mi, no tsi deze surwa, sha deze twabi. Marahaba mendji mdzadze hatru, hukubali udjibu ye swala. Mwana Isha Saadi, ho mdjini Uhozi ya Mitsamihuli. Rika wadzima na mdzadze hatru koko hatru, Mwana Isha Saadi, harumwa wo mdji wa Uhozi ya Mitsamihuli, ikao ye mdzima, miongoni mwa ikao wahundrana ne bahati, ha unono, ikao wahisa waroha, harumwa ye lapitali ya Samba, usiku wa leo djumwa, tarehi 6 mfikiri. Tarehi. Marahaba. Yapvo nge ngari mbushiriyao bahati ndjema na ubushiriya, na shiya tarehi 5, samahani, yaho mwezi wa juillet. Yapvo ndo ubushiriyao wasa walo hunu unono wa haraka Mnyezi Mungu yawatowe, wadjau wandru ikao ngwaona tuhuma ikao, holiho nde zambishiyao almuradi, holiho nde zambishiyao zahe madoktori wa Hindi wadja hunu, Docteur Jabir, harihakikisha ukana kapvatsi doktori yangu harumwa entsi ya Hindi yatowa ndrongo itsokao yontsi. Naima ubege tuweka gari. Pardon, pardon. Pardon, pardon, monsieur. Mwanamshe hangu tsika Tanzanie, tsika stage ya huit jours, tsende samedi hata mardi, ze vole zibali. Haki Tanzanie tsidja, tsisi Moroni, tsikamina ze famille zahangu, ndjakana problème, ndjaka mwade, tsende hazini, tsiparo ye vendredi, harumwa à peu près la 11 heures à midi, wanambiyo kanga mdinga sama mpumu. Halafu wani demandé, est-ce que ridjeri hutsahe hau ngodjo shinda udjive. Tsamba ndjodjive. Tsidja, ndjakana symptôme, ndjakana problème. Rangu le suku nadja hunu. Ndjakana shiyaya, ndjakana nta. Ndrongo, tsikaonekwa malalao, tsikastehi malalao, tsikula malalao nanikiwa. Hata wadja watowa nusu juzi, watowa mdzima djana, wanambiyo ka mimi, raha ye résultat yahangu kaidja, benu kaidjadja. Tsibaki hata leo, tsidjatsambilwa kanga ni mdru ambe djwani ndzangu, ye résultat ilo, namshukuru Mwenyezi Mungu, zinu piya tsungwa ni Mwenyezi Mungu. Pvale shingazidja yangu Hindi, ravilo ka ho bani mashari ngapvo heri. Tsisubiri, mana tsika Tanzanie tsifanya mwezi wa nusu, tsisubiri, holiho, tsidjiva holiho zinu piya zinihundra ho hatru, mana walo Tanzanie, wadjuha ndze ke wadja, zinu ziwahundra iho, nunga wo iho, ziwahundru hunu, nunga wo iho. Tsishukuru Mwenyezi Mungu yakaya, tsika Tanzanie, tsidja hunu, tsidja tsangwa ngami positive, tsirengwa, tsidja tsitsilwa hunu, ntsudjua kweli, ntsudjua ndrabo. Zo piya Mwenyezi Mungu ndo djuweza, kahumbani, ntsudjua, marahaba mendji. Mwanamshe hatru, suala la mwisho. Nataka kujua, eba wewe kudjaka udjihisi, harumwa ze mbwade, hau ze zindru amba usinyi, zivumbulao. Kudjakana ndzima tsoka wontsi we wakana uhara, ukambe se pvanu kweli ngamina ele bungu linu? Ndjaka muhara, mana tsika Tanzanie, tsika uroha, nezungulia, iho ndjaka mwade Tanzanie, enge tsika mwade Tanzanie, tsika netso shahura, tsika na buwo, tsimuhambe, ukambe se pvala inu hundru iho, tsidja, ndo roha, tsidja hunu tsiparisa positif. Sha alhamdulillah, tsika iho ndjaparo ka mwade hata, wakodja wene pvima, i température yahangu kedjaparo ka 37, au 38, sha tsoka 36,2, 36,5. Eka yende hata ishiza ka 36,7. Ndjaparo ha djumwa ya hao. Tsidja hunu nde hali ilo. E tension mi upvimwa hata yo hende hata ipariswa ngiyo neuf. Kedjaparo ha djumwa 12. 12, neuf. Apvo, tseno djwana mi tsikana ze symptômes, no mtsi ndjakana tension, ndjakana pvanu mwetso kana. Omwangalio wahanyu hunu, yaani, rambe traitement ikao, ukao udjihisi ka kudjaka utabiha zinu ngozi kufanyishe namna ikao nde ya lazimu, hau mtsoka ustahamili? Harumwa traitement. Harumwa traitement ntsudjuwa nindji. Koni kwe malalao ntsudjuwa yala nde ya corona, la tsi ya corona, sha tsika ukusheya. Madoktori kwadja korirongoza nayi, alhamdulillahi. Kwadjaparo rongoza nayi, kwadja, au contraire. Si wakati su nerve hari wambiyo ke pvanu augmenté inu ya corona. Wo kwadja kodo hosi, wo tso daza. Apvo si dasi raka, ntsaro do watabisha mabisha wakodo subiri. Arabika. Marahaba. Ile dzina? Naima. Naima hao. Marahaba mendji, mwanamshe hatru Naima hao kubali udjibu masuala yaho watrangazadji, yapvo nge ndo wabushiriya bahati ndjema, wabushiriye unono mwindji, ili waredjei ho makazini hawo. Yapvo nge. Hama ndeheli monao rika udjihundra harumwa elapitali ya Samba, ikao rika udja muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, Bibi Sitti Farwata Mhudjini haka hudja yaone owade, wadjau yatowe owade wa ivi ikao wende na uwona. Yapvo nge holiho ndo wade, ka ubaadhwi yahao waonesa yaukana ndizo, washukuri ya enamna ikao yapvira wadjau, baadhwi ya wananyasi wadjau, waonesao yaukana ze taabu, wana taabu watiti ngwahundra wakana, owataabu hayinu haka watsuelewa zabari waliyo hunu haka, wadjihisiyo yauka ye swiha yahao ndo djadidi kedjaka lazimu wadjihu. Lakini ema docteur wao she, wao ndo warengao ezi anzima. Yapvo nge, hata wakana pvanu ngari monesao ni mdzadze ikao ngodo na udésinfectewa. Hama kawaida. Lazima. Ngamonao, inde namna ikao ze ndrongoo ngazira, eka mndru hahisa hapvala, lazimu ya désinfectewa, ya kesiyo kana. Tengena. Simba ya. Salam. Nasema. Unaweka basi. C'est bon. Na mzunga juu, na katika ya kiamu, ya mzungu, ya traitement hindri wanikiwa yo, na bahi ngo jihisije, na hukana mnaje, est-ce que mabadilisho au nga balaba? Bon, marahaba mendji, ni mwananyani mi, ni mdzahani la Tsidje, mi para Fayad Ibrahim, tsidja hunu rangu le 21, la hunu, tsidja hunu leo, Le 21 mai. Ah ouais, ouais. Tsikaura ngodja hunu, tsikaura huma telefoni hodja hunu, tsambila ndje hunu, tsidunga na mina, tsika mina wandru gari ni hangu. Tsiwambia kaya ye ngamdjo kwenda zangu, ne ngamdjo mundrengedje. Wakandza dje wandrenge tsamboka, amifudjiwe na mwali, ami capable yo shinda nirohe, yani pvanu ndjo na bani ndje nidje. Wanambia kaya dji présenter Samba, tsibalale kabla mtene mwanze yapvo, dja hunu, isi hana kani yo, tsidja tsandiso nikwa dalao, augmenter na vitamine, na utsani dala, dala ngwa siliwasi. Na joni dja, shatsi dala zale dzina. Amdunikiwa, rangu le siku nandiso nikiwa. Isi ya yangu kedja kambi, ntsiyo na ya change. Ka i change hapva hangu ikambi, djangi yo ndjema. Sha, ngamdjono isi ya hangu de hali la uyo, rangu le siku lomu. Leo nga timizio, ntsiyo kume na radar. Ne badari, niko imalala ya la rivumi, ya pendant 7 jours, pour ma augmenter na vitamine, na dala ilo ntsidjo shinda na livu, waba, djokere kali ntsawa. Halafu, ridja rika pvanu, ndjaka wana hata symptôme, wadja wari prélever, wabali ya waroha, tsidja hunu leo, djwani, wakorera ze résultat, waonesa kanga bo nusu, walo positif, na nusu walo négatif. Abo walo négatif ngwalo ha, walo positif ngwalo kila. Minhum, harumwa ze machine, ngeonesa kami ngami positif. Tsina udjua na beti djama ndjaka harumwa ze machine, wala mika, ze tsi ndrongo zidjua, sha tsonesa kami ngami positif, ngami pvanu, tsidja tsishanjiwa, baha, ngamdumilwa, dala udjindwa djina, ngwa wa mesinda la Farantsa, chloroquine, la Marseille, la Raoult, le tsilahe. Basi, lo ndilo ndumiliwa ulo, aba. Venge, le dala na korumilo augmenter, mais le dala undumilo chloroquine, ni mesu ya hangu ntsiyo na bashi, walo changement. Tsandisa urumia chloroquine rangu djana, tsidja hunu leo, ntsiyo na changement, uka tsi chauffer, uka ngamina nkohoa, uka ngamina buhua, uka ngamina symptôme, harumwa ze symptôme nizishia uze vumbulwa, ntsudjua na nizo. Mnyeshiwa hunu, iba yanga ze conditions nga mwangali wa ndrongo, mkonda ndjema mli, ezi nyakati pia, ni kwa sababu upande wo. Upande wo kapvatsi problème ngo ne wasiwasi. Kaba nungu nge dje hunu. She kamba indwa hula, alhamdulillah. Handani wa koroni kamba hindru karjaka udjibiwa, ramba kaka tuhanza. Wa change, aba hangu wari nikomba hindru. Kapvatsi namna mndru adjo ula mba hindru, mndru mbi adjiba madeka mndru mlo hao. She mba hindru idjao, ngiyo mba hindru ka, relève djiba, parce que wa change, aba wari nikomba hindru nasi. Handani wa koroni kamba ndo adji, aba wari nikomba nasi. Nani sira kwa wakati wa pao, sha mndru garini, mkana wanu garini. Yeba wandru wao, kudjaidjua hatima yaho ya kana wandru wao, kana ramukana ile bungu linu lo usupia, mndru na mndru, kana nizinu weza usupia, nizo zindji yeba wandru wao, kudjaishia ndo mkanga bo mzima harumwa ya tumulo, ya pa. Non, non, pvanu otumulo mbali. Enge bidondo lo watunda. Wandru wao kwadja tundwa. Rangu, ka engwa wawadi, ha engwa wanono. Sijui kanga mwelewana. Wandru wao kwadja tundwa, wanda watundwa, ka ivanu wandru wanu. Atemala hoi hatuwa kande aho siwe hora kaulala. Parce que la Tanzanie nidje, tsidjilio hangu, tsikaulala mi no wana, na mdrumshe. Abo, eda hoilo dela hangu, abo tsika yabo, ya mzongo zangu pia zikobila yabo. Kuka wende wandru wende wani hosize. Na wale so, nalo tsiluzi soka ibada ngamundanga, ngamidamina ndo garini. Wandru wanu msi wabalie. Wanambio ka, ngandzo djiprésenter wewe, bado ulona, ulo, dotsa. Ulo suspect. Ouais. Yabo, tsione, wandru nabalia, tsadetswa sisi wontsi, ni mndru ndza ho hao. Rangu siku iyo, ate djao, ndja pare sha mndru yani para na bokange na zabu. Sha mi ntsiho, sha omwe baada tsirengwa, izo ndja djuwa soma, baada tsirengwa tsidje hunu, abu bidio, ke wandru wa, dunga wezo. Sha kapvatsi mndru yadjo nambia, mndru sha nkadja nipara nambia ka wadja hunu, wadja wani hosiza le daho, wadja waritundu kanga bo ufuha, unga bo luna mu, zo kazidja husu. Za rihusu, ndo ka sisi masilamu. D'accord. Abesheri ale dzina? Fayyad Ibrahim. Fayyad Ibrahim. Marhaba. Mwishiya Fayyad Ibrahim ikao halawa. Fayyad, eh? Omdji wa Dzina la Tsidje mwishiya emakalima ikao hayonesa pvanu, djumwa enamna ihawa ya mbiri hata na leo. Apvo ndo utarajia bahati ndjema, Mwenyezi Mungu yadjaalika owade unu urohe katu, haina ulono yahundrane na shikali. Hata mpaka na pvanu, nyi wandru ikao idunga randzi damu lapitali ya Samba. Djumwa ezila wanao ya mwaga ndo no tia tani kivan, harumwa ibarnamaji yake ya usiku wa leo. Mwishiya ibaranya, enamna ikao wadjitamka, ro wa baba, wadjau. Ati djumwa marahaba na shukran, ngarudjo onana tsena harumwa wakati mrwadjina.